Mati abuh 5 athrün 13, nüsa alomi thimi a, she thimi ju amüsüh beki kheak abahsho, ju küde sa amüsühshihbah, ju tümü thsungkheak shazü müla, ju abahbah ju mihtsürü ha jungbah. Johan abuh 15 athrün 1 chingnü 2, I khürü müsüh lu zütsü tüsho tümü thsübuh ju ibuh, I kheak laki akhahbo shepünü aso müsobanü, apinü ju tüsho kabahcho, tüsho akhahbo shepünü aso asobanü, andü aso shepü thsungkheaknü, apinü ju müsühkhi jihchoh. Mati abuh 5 athrün 15, yungsho shin she tsündakibah, muduknü hüta müdacho, tüsho atübü pungthak locho, tüsho jünü thamjing larü alala ki nini jihchoh. Efesa 5. Akin khülang kheak alo thsüde küpü thaki azojih. Tüshe aninü biyo manikhi kode alomi ching nyak tüsho ashekhi kuhi araba. Mosa yukhan. Mosa ju alunang thsungkhi kimchim, atungdo wukihrü tüsho nüberü atsü lakheah. Thrünpuhnü Mosa ha Israelrübo Ijip ching bekhitkhi tüloki. Mosanü Israelrübo bekhitkhi thsungkheaknü Pharaoh kiulongthsüpuh iki hintinbe ahihkhüh thsübah. Mosanü kam yirü thsungkheak ching bebah thsübah le api kam thsungkheak kuku thsübah she. Deborah yukhan. Deborah ha wukihrü tüsho mahkhaprü lakheah. Israelrü ju kimchim Kenan yo kiulongthsürü Jabin nü bebah kachihde alakheah. Ju kimchim Thrünpuhnü Deborah ki Israelrü wuhi thsungkheaknü asühachihde alakheah. Deborah nü 36. Api amüsüh ungkheak kode ashejih bela. Amütsünü tukukshih, tüshe atsünü amütsü kukshang. Isa thsungkheaknü mutumu nyan kamde yaksa mutumu nyan chingnü Khrista nü isa lupi. Tümüde arüdala. Shepü thsangkheak shibanü mutumu nyan. Shini she abuh thuruk mahne müdahkhi ko. Tümüde apinü khülang arübah tüsho buba abuh yoba. Yungsho apinü khülang yurang abah tüsho buba ki bikhi bikhiba. Nüsanü rhimo tüsho lani chiba müdahkhi ko. Galatia abuh 5 athrün 22 chingnü 23. Tüshe nüsa asokyo amüyo.